نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Sekat mana kitab kita ni, muka yang ke berapa? 40, di صعدا إلى السماء الثانية. Alamo duk langit dua lagi. Ha, tu. ثم kemudian. Ha, tu kemudian. Kemudian, yakni kemudian daripada naik ke langit yang pertama. ثم أي بعد الصعود إلى السماء الأولى. Ha, tu ثم lagu takdir lagu tu belaka. ثم kemudian أي بعد الصعود. Kemudian, yakni selepas, بعد الصعود, selepas daripada naik. Jadi صعود ni tas masdar daripada صعد ni. Selepas daripada naik إلى السماء, kepada langit الأولى, langit yang pertama dah. Lepas daripada Nabi naik ke langit pertama, lepas pada tu, صعدا, telah naik oleh kedua-dua. صعدا, alif tasniyah dah. Telah naiklah oleh kedua-dua. Kedua tu rajak mana alif tasniyah dhamir tu? Rajak kepada النبي وجبريل. Kemudian dia telah naiklah oleh kedua-dua Nabi dan Jibril tu, naik ke mana? إلى takluk pada صعدا. Naik kepada السماء الثانية, naik kepada langit yang kedua. Yo bukan masuk langit lagi ni. Sapa ke pitu je. Sini kecek pe hazaf mudhaf. إلى السماء أي إلى باب السماء الثانية. Sapa di pitu je baru. Tak masuk lagi. Kena mintok wi buka dulu, barulah terbuka. Sapa إلى باب السماء الثانية. Sampai kepada pitu bagi langit yang kedua. Sapa di pitu langit. Naik sapa di pitu. Bila sapa di pitu, kena mintok buka kerana pitu koci, kita buka kata. فاستفتح. Ha, tu ataf pada صعدا. Tetap kalau naik sapa situ, فاستفتح, maka menuntut dibukalah. استفتح. Yo atas wazan استفعل ke dah? استفعل tu bina apa dia, للطلب ke? Ha, tu. Maka menuntut dibukalah, جبريل, fa'il bagi استفتح. Menuntut dibukalah oleh malaikat Jibril. Maf'ul bagi استفتح mahzuf, takdirnya الباب tu. Maka menuntut dibukalah oleh Jibril, jadi الباب akan pitu itu. Hei, buta minta buka weh. Menuntut dibukalah oleh Jibril akan pintu. Ha, buka stak. Tetap kalau استفتح فقيل, fa tu ataf pada استفتح. Selalu doh, selalu bila, "Hoi, buka weh, buka weh." Ha, tu. Maka فقيل, maka dikatakan. Ha, tu ya maklum, ya hazaf. قيل tu fi'il madi bina majhul tu fa'il dia hazaf kerana maklum dah. Kerana takdir lagu mana sini? فقيل أي فقال خازن الباب. Maka berkatalah oleh yang menunggu pitu tu. Yang menunggu pintu langit yang kedua pun kata. Kata kepada Jibril lah. قيل أي قيل له lah. Kata kepada Jibril. Kata bagi Jibril. Ha, kata lagu mana? من هذا؟ Ha, itu kata dengan makna tanya. فقيل أي فسئل. Salah kata kita. Maka dikatakan, jadi yakni ditanyakan. Menanya oleh yang menunggu pitu tu. Dia kata lagu mana? من, bermula siapakah? هذا, ialah yang ini. Ha, tu mubtada khabar. من tu isim isyarat, bukan isim isyarat, isim, apa nama, isim istifham. من istifhamiyah. I'rab jadi mubtada, هذا tu khabar. Bermula siapakah ialah yang ini? Jadi siapakah ini? هذا tu isyarat ke mana? Isyarat kepada orang yang minta buka tu lah. Kita ambik, apa panggil, isim fa'il bagi lafaz استفتح tu. استفتح madi. يستفتح mudhari'. استفتاح, استفعال masdar dia. Isim fa'il dia مستفعل. Insya-Allah dalam Matan Izzi akan hurai. Matan Bina tu ayat sekadar masdar ya. Ya, Matan Izzi ye nak hurai sapa ke isim fa'il, isim maf'ul. مستفتح tu kena kepada هذا. من هذا, bermula siapakah ini? Yakni المستفتح. Yakni orang yang minta buka tu sapa? Sapa tu? Padahal dio tahu doh. Allah Taala wahyu belako doh, Allah Taala wahyu ilham belako doh kepado malaikat, kato male ni Jibril nok mari. Tapi tanyo sebagai adab tue rumoh. Ore panggil, keno tanyo. Piyo? Sebab kito ni kade-kade tahu doh kato anok kito. Piyo tu? Ha, tu wak tanyo gitu. Sapo weh? Ha, nok buko pitu pun tanyo gitu. Piyo weh? Beleh-beleh nok gi buko, tanyo. Piyo weh? Ha, gitu. Denga soro tu ce doh. Neh. Denga soro tu ce doh. Piyo tu? Beleh-beleh nok gi buko. Baso dio. Ha, tu. Siapo ini? Qala. Jawab iyo. Ha, tu. Qala denge ajaba. Kerano qila bi makna su'ila. Mako jawab iyo, iyo Jibril: Jibrilu. Jibril pun jawab. Ha, mustatir dale qala tu tak rujuk pado Jibril. Mako jawab iyo, iyo Jibril: Jibrilu. Jadi haza Jibrilu. Ha, seolah kato gitu. Bermulo ini ni, ini al-mustaftih ni ialah Jibril. Jibril tu khabar mubtada mahzuf. Takdirnyo haza. Dio hazaf mubtada kerano maklum doh di soal tu. Ore panggil dio harus. Harus. Ha, tu. Qala, telah berkato iyo Jibril. Haza, ini ni ore mitok buko ni ialah Jibril. Jibril weh. Aku Jibril. Aku Jibril. Ini Jibril. Jibril ni. Ha, Jibril ni. Ha, baik. Tak apolah. Doh Jibril tu biaso doh, mugo lalu mari sokmo langit ni. Qila, tanyo lagi. Dikatokan pulok. Jadi su'ila pulo. Tanyo oleh yang menunggu pintu langit yang keduo. Qila ai sa'ala khazinul bab. Mako menanyo pulo oleh yang menunggu akan pintu yang keduo ni. Tanyo lagi. Wa man ma'aka? Waw ni ataf pado suatu mahzuf doh tu. Seolah kato takdir lagu mano? Ai anta Jibrilu wa man ma'aka? Waw ni ataf pado jumloh yang mahzuf tu. Anta Jibrilu, bermulo engkau tu ialah Jibril. Dan man ma'aka, bermulo siapokah ado berserto engkau? Man tu jadi mubtada, ma'a ta'alluq mahzuf khabar. Bermulo siapokah ka'inun ma'aka? Bermulo siapokah ado iyo bersamo engkau, berserto engkau? Sapo sekali denge mu tu? Hai Jibril, mung tu Jibril, dan sapo sekali denge mung? Ha, seolah kato gitu. Dan tu waw ataf. Ataf pado suatu mahzuf. Mung tu Jibril lah. Tapi sapo sekali? Malaikat tahu weh. Dio tahu. Dio tahu. Tahu doh kato Muhammad. Wak tanyo, ni bahaso dio. Ni ajar adab kepado kito. Mari nge piyo, sore ko tu? Sebab keno tanyo jugo. Kade tue rumoh tino ke, kalu kato, "Hei, piyo ni?" "Mang." Kalu Mang tak apo, anok nake dio, dio tok kelubung tak apo. Tok kelubung tak apo, buko gitu tak apo. Tapi tanyo dulu. Sore ke, Mang? Mari denge saing. Ha, saing. Ha, sipe kain nok kelubung pulok. Mugo saing dio tu mahram, ha, saing dio buke mahram. Mang tak apolah, mahram. Buko selalu buleh. Tak itu pi doh. Ha, tu baso dio keno tanyo, "Sapo tu eh sekali? Sore ke, Mang?" "Denge saing duo tigo ore." "Oh, nati sta, nati sta. Sipe sta." Mang sore jah, ha, buko lalu tak apo. Baso dio. Ni keno tanyo, sapo weh? Ha, ado sapo serto engkau? Qala, jawab iyo, iyo Jibril. Jibril jawab, Muhammadun. Muhammadun tu mubtada, khabar dio mahzuf. Ha, takdir ai ma'i. Ha, tu dio mahzuf. Dio pehe daripado jumloh belum pado tu doh. Muhammadun, bermulo Muhammad itu, yakni ma'i, adalah iyo berserto aku, Muhammad sekali. Muhammad sekali. Sapo mari sekali nge mu tu? Muhammad sekali. Ha, kecek. Muhammad mari sekali. Ha, tu. Muhammadun ai ma'i. Sekali aku, bersamo aku tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila, ditanyo lagi. Ha, ditanyokan. Tanyo pulok. Banyok ขั้นตอน. Ha, yang dak cemuh. Banyok ขั้นตอน baso dio. Nok masuk pitu ni bagaimano? Lebih lagi istano rajo, oh, banyok lapih lagi. Tanyo. Ditanyokan, qala khazinul bab. Namo po yo tok royak deh. Dale riwayat hadis sebut ore hok tunggu pitu mulo-mulo yo, namo Ismail. Yang keduo tu namo po yo takdo cerito riwayat. Kau tanyo dio esok. Ha, kau tanyo. Mati tanyo dio tengok. Ha. Ado namo yo masing-masing. Ha, dikatokan tanyo lagu mano? Awa qad ursila ilaihi? Hamzah istifham, waw huruf ataf. Ha, tetapi denge sebab hamzah tu ore panggil istifham, istifham ni keadae dio keno duduk dulu. Al-istifhamu sya'nuhu sadrul kalam. Jadi kaedah dio doh. Istifham ni, bermulo istifham itu, bermulo keadae dio tu ialah sadrul kalam. Permulae cakap pe. Istifham ni deh, kalu i'rab jadi gapo pun, jadi maf'ul pun. Jadi khabar pun, ya kena tok dulu semata. Ya keadaan dia, ya sedia. Kalau i'rab jadi gapo pun, ya kena tok dulu. Maka istifham ni tok dulu. Padahal waw huruf ataf. Waw huruf ataf. Arab ya kira lagu tu. Waw tu harf ataf, ataf pada suatu mahzuf tu. Awa qad ursila ilaihi. Ataf ke mana? Takdir lagu ni. Yakni, huwa Muhammadun. Huwa Muhammadun. Awa qad. Ha, tu waw tu ataf pada huwa Muhammadun, ataf pada jumlah tu. Huwa, bermula dia tu ialah Muhammad. Dia tu Muhammad. Tak apalah. Dan adakah, ha, kita terjemah bahasa Melayu, kita makna dan dululah. Dia tu Muhammad. Dan adakah, adakah, ha, tu dia. Dan adakah sungguhnya, qad litahqiq. Dan adakah sungguhnya ursila ilaihi, adakah sungguhnya dihantar akan dia, akan Muhammad itu? Adakah dihantarkan dia, dihantar ilaihi, yakni lahu, ila bimakna lam. Ilaihi ai lahu, adakah dihantarkan Muhammad untuknya? Hantarkan untuknya, hu dhamir rujuk kepada al-uruj. Masdar bagi araja tu. Araja ya'ruju uruj, makna naik. Adakah dihantarkan Muhammad untuk boleh naik ke langit ni? Tuhan hantar dia wi naik ke ni? Masalah kata. Allah Ta'ala hantar dia, Allah Ta'ala utus dia untuk boleh naik ke langit ke? Kamu saja nak buat mari. Padahal, dia tahu dah. Malaikat tahu dah. Tak ada siapa dia boleh naik ke langit ni melainkan dengan izin Allah Ta'ala belaka dah. Tuhan hantar dah tu dia boleh naik mari tu. Tapi tanya je. Allah Ta'ala hantar mari ke ni? Kan anu? Ha, tu. Ni nak menzahir kemuliaan Nabi Muhammad. Ha, tu. Allah Ta'ala hantar mari ke? Adakah dihantar akan dia, diutus akan dia, akan Muhammad untuk naik ke langit? Ha, tu ilaihi ai lahu lil uruj. Qala, jawab iyo, iyo Jibril. Jibril pun jawab. Na'am, yo. Apo yo? Ai ursila ilaih. Yo, qad ursila ilaih. Yolah. Allah Ta'ala hantar marilah ni. Ha, tu kita. Ha, tu. Eh dak? Ha, nampak Umar? Nampak dak Umar? Eh? Umar, Umar nampak dak? Umar kata ngantuk dah, weh. Ha, hama baru ni ngantuk dia kata. Baik pesing mozek sejuk punggung tu. Ha, duk lekat dak sejuk punggung sokmo. Jadi tak ngantuk. Gitu dah, mak. Dak boleh dah. Ha, dah hama ni ya rasa jadi panas pula. Tapi sedap hama, kerana bila sejuk ni ya mudah nak kencing, ya ada ya rasa nak macam-macam. Jijak tu pun rasa dah. Kalau kita jijak tempat sejuk dah. Hok rasa nak kencing, hok cepat. Ha, dak tahan, hama ya sedap. Lebih lagi waktu sejuk. Waktu sejuk. Insya-Allah ni kita ada program ni malam Jumaat. Tiap-tiap malam Jumaat semua pelajar hok ngaji di Saha digalakkan, bukan disuruh, bentuk sunat muakkad. Kita akan tidur dalam Saha untuk qiyamul lail. Untuk qiyamul lail akan bangun pukul 1 ke 2 untuk bangun tahajud. Insya-Allah lah. Bukan wajib lagi, sunat muakkad. Sunat muakkad dulu. Tu bila kita bangun, kita nak qiyamul lail sekali, tahajud sekali, istighfar apa semua. Dah, ajar, ajar. Lah ni nak keluar pun Covid. Payah nak keluar, nak wah pun jadi Covid. Lalu tu ajar duduk sini. Ajar qiyamul lail seminggu sekali. Insya-Allah lah dah, mudah-mudahan jadi sebab Tuhan buka hati. Kita rasa boleh 2-3 minggu ya kita rasa dah. Oh, walau tu seminggu sekali tu rasa lain dah. Kalau nak-nak alai, oi, ha tu. Ya beza. Tapi bukan wajib tu. Bukan wajib. Sukarela hati, tapi dikuatkan, digalakkan. Kita mari tidur sini, tidur apa? Mudah gerak. Dah gerak-gerak pun, sipai, sipai, sipai tu. Ha, dah. Sipai tu, ambik air semaye apa? Tahajud. Sejam ke. Ha, kali tu email sekali. Kita istighfar, kita azkar dah. Mula dah, eh? Mula. Ha, insya-Allah, nak mula lah, nak mula. Ha, Jumaat ni, Khamis ni, maknanya malam Jumaat lagi akan datang. Ha, kita mula. Ha, tu insya-Allah tu. Kemudian kata, qala na'am, qila, dikatakan, dikatakan. Malaikat penunggu tu kata lagi. Qala khazinul bab, dia kata kan, marhaban bih. Tengok dia kecek. Dia tak kata marhaban bika ya Jibril dah. Pakai marhaban bihi sebab mu tu biasa dah. Mu tu lalu kok naik atas langit tu biasa dah. Ya tu baru mari kali mula-mula. Marhaban bihi wa ahlan. I'rab lagu mana marhaban? Ha? I'rab lagu mana? Marhaban i'rab lagu mana? Kena buka tengok kitab. Awak dulu-dulu ngaji mari. I'rab lagu mana, ding? Marhaban apa rupa nasab tu, jadi gapo marhaban? I'rab lah no. Hai? Ha, gaduh. Ha, gaduh cari. Tanya Mang pe Mang. Mang Arman? I'rab jadi lagu mana Arman? Marhaban i'rab jadi? Maf'ul mutlaq. Alhamdulillah. Ahsanta. Jawab sekat tu boleh markah dah tu, tapi tak penuh lagi. Maf'ul mutlaq bagi fi'il fa'il yang mahzuf. Jadi marhaban tu maf'ul mutlaq. Bila sebut kata maf'ul mutlaq ni masdar. Marhaban tu masdar ke? Jo, masdar dinamakan masdar mimi. Masdar mimi dengan makna rahban gitu ya. Rahban, marhaban ay rahban. Apa tu? Fi'il fa'il yang mahzuf taqdir lagu mana? Cepat weh dia, masya Allah. Rahibal makanu. Telah luaslah oleh tempat ini. Ha, dia kata. Ni kecek pe untuk nak wi hati lega. Rahibal makanu, telah luaslah oleh tempat ni. Tempat ni luah. Telah luaslah oleh tempat ni rahban. Jadi marhaban sebagai luah. Luahlah tempat ni sebagai luah. Sebagai luah bihi dengannya, dengan An-Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan Muhammad. Tak apa, tempat lega, tempat lega. Lega tempat. Ha, tu. Kecek marhaban ni, lega tempat. Sungguh-sungguh lega. Marhaban, marhaban. Seolah kata, tak ada jadi susah dak li. Masuk, masuk, marhaban, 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 marhaban bik. Tak apa, tempat lega, tempat lega. Masuk, masuk, masuk. Orang dengar pun rasa hati tu rasa gemar sikit nak masuk. Ni, tak telu weh, tak telu. Tak ada weh, tak ada weh. Nak masuk pun jadi malah, ha. Ni marhaban ni, rahibal makanu, rahban bih. Telah lega lah oleh tempat ni sebagai lega dengannya, dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kecek pe ni untuk sambut tetamu lah ni. Orang nak guna marhaban bika, marhaban bikum. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Wa marhaban bikum, bika, bikuma, biki, ikutlah. Ha, tu. Nampak tu dah. Dia guna. Ha, tengok di pai hok dia mau tulis kok pape tu pun. Ha, kok pitu gerbe tu. Boleh i'rab. Ni ahlan wa sahlan pandai sebut lah. Ahlan wa sahlan. I'rab jadi po ahlan? I'rab jadi po marhaban? I'rab boleh. Ha, tak boleh gi tanya Mang Arman. Mang dia boleh dah. Ha, tu. Rahibal makanu marhaban. Jadi rahban bih. Ni ambil satu cara i'rab. Habis itu marhaban bih, selamat datang lah kita, welcome, welcome. Ha, selamat datang, selamat datang. Ha, ni bahasa kita ada ucap pe sambut satu ya bahasa Melayu. Selamat datang, selamat datang. Ha, tu Arab dia banyak cakap pe sambut dia marhaban, marhaban bih. Ha, tu. Wa ahlan, ataf kepada marhaban. Ahlan i'rab jadi apa? Nasab tu jadi gapo? Maf'ul bagi fi'il mahzuf. Dah. Jadi, wa sadafa ahlan. Sadafa. Dan telah berjumpa ia, ia Muhammad telah jumpa ahlan akan ahli dah. Temu waris dah. Seolah kata, jumpa waris dah. Kecek ahlan ni rasa lega lagi. Sat ning sebut marhaban rasa lega tempat. Kecek ahlan rasa lega hati, moga rasa temu waris, wak sepa waris, he. Ha, tu. Sepa kata, "Hei, wak sepa rumah sendiri." Ha, tu rasa lega. Wak sepa waris, he. Ha, tu rasa lega lek hati. Lagu tu. Marhaban ni wak sepa rumah sendiri. Ha, tu. Ahlan ni wak sepa waris, he. Ha, tu ahlan. Jadi telah berjumpa ia Nabi Muhammad akan ahli, akan ahli. Ha, tu marhaban wa ahlan, marhaban wa ahlan. Lega dah tempat, temung dah, temung dah waris. Temung dah dia waris. Ha, tu gitu. Marhaban bihi wa ahlan, wa ahlan. Habis itu tu malaikat sambut Nabi Muhammad. Tengok dia kecek bihi je, tak kata bikuma ke. Sebab apa? Sebab apa? Sebab Jibril tu biasa dah. Nabi Muhammad tu dia baru mari. Lepas tu, dia kecek dengan damir ni sebab dia tak temu tuai lagi. Duk di sana sini, pintu tak buka lagi. Marhaban bihi. Ha, tu. Padahal duk depan pintu dah. Mari ngan pia mang, mari ngan sai. Oyak dia, suruh klik. Ha, tu. Tak ada kata mung klik dak. Dia klik, ha, pakai dia padahal duk depan muka dah. Depan muka pun dia pintu tak buka. Guna damir situ pun tu. Oyak dia, klik. Ha, dia tak kecek mung hok mari kali ramang tu klik. Dia tak kecek mung, pakai dia sebab pintu tak buka lagi. Ha, tu. Maka marhaban dengannya wa ahlan. Hayyahullahu min akhin wa min khalifatin. Ha, ni dia berdoa lah. Hayya, telah menghidup akan dia, akan Muhammad, akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telah menghidup akan dia Allahu, oleh Allah Taala. Minta Tuhan wi dia hidup. Pa Nabi mati, kena minta wi hidup? Dok, ya hidup doh. Minta wi panjang hidup dia. Hayyahullah, jadi atalallahu hayatahu. Tu makna. Atalallahu, memanjang oleh Allah. Melanjut dan memanjang oleh Allah hayatahu, akan hidupnya, hidup Muhammad. Minta umur panjang lah. Ha, hayyahullah. Sebab tu kalau syekh ataupun guru kata, "Hayyakallah," alhamdulillah. Minta umur panjang dah. Weh. Hayyakallah, hayyakallah. Minta Tuhan umur panjang dah. Ha, tu hayyakallah, hayyakallah. Sebab tu hayyahullah. Hayyahullah. Minta menghidup akan dia oleh Allah. Minta wi panjang hidup akan dia oleh Allah Taala. Minta umur panjang lah. Hayyahullah. Hal keadaan dia tu, hal pada hu dhamir di hayyahu. Min akhin, min takluk mahzuf, jadi hal pada hu dhamir. Hal keadaan Muhammad tu, min akhin, ka'inan adalah ia Muhammad tu setengah daripada saudara. Setengah daripada saudara kami. Saudara kami seugama, seiman. Min akhin, jadi min akhina fil iman. Kita takdir dah dulu, pasal ke? Ha, setengah daripada saudara kita ni, ha, tu saudara kita dah tu, ha, setengah daripada saudara kita seugama, seiman dah tu. Bukan saudara seibu sebapa dok. Ya bapak lain-lain, tapi saudara seugama, seiman. Ha, tu minta Allah Taala tambah umur lagi. Minta Allah Taala panjangkan hidup dia dari seorang saudara ni. Wa min khalifatin, ataf kepada min akhin. Dan adalah ia Muhammad tu. Jadi min takluk mahzuf, hal lagi lah. Iktibar ataf tu. Hal keadaannya Muhammad itu adalah ia min khalifatin, setengah daripada seorang khalifah, setengah daripada khalifah Allah, setengah daripada pengganti Allah, ha, pada muka bumi. Ha, tu khalifah. Ya khalifah tu, dia daripada tu Adam lagi dia khalifah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Tu Adam pun khalifah, Idris pun khalifah, Nabi ni pun khalifah Allah Taala. Maka Nabi Muhammad ni seorang khalifah Tuhan. Khalifah makna pengganti, orang yang menguruh, duk mengawal, duk uruh pekerjaan dunia ni. Ha, dengan cara majaznya, dengan cara majaz. Hakikat Allah juga yang menguruh, tapi rupa majaz tu Nabi Muhammad. Maka jadi kira-kira iktibar khalifah. Maka setengah daripada khalifah-khalifah. Ha, pengganti Allah pada muka bumi ni. Habis itu, fa ni'mal akhu. Maka, ha ni ataf pada hayyahullah. Minta Tuhan penghidup lagi lah nah. Umur panjang dah. Fa ni'mal akhu, maka sebaik-baik saudara tu. Ni'ma ni orang panggil masuk lah, orang panggil dalam bab makhsus bil madhi ni, kalau kita ngaji dalam ilmu nahwu saraf ni, nahwu ni orang panggil ada masuk satu bab, babul madhi waz zammi, ya ada bab dia. Ha, tu. Bab puji, bab cela, ya ada kelimah kah. Maka ni'ma dengan cara lafaz di i'rab jadi fi'il lah tu. Ni'ma tu duk khilaf ulama, tapi fi'il madi, al-akhu tu fa'il dia. Fa'il bagi ni'ma. Ha, fa'il bagi ni'ma. Maka i'rab jadi gapo ni'mal akhu? Jumlah tu jadi khabar muqaddam. Khabar muqaddam. Makna mubtada, mubtada muakhar dia ada tapi mahzuf. Takdirnya Muhammadun. Muhammadun jadi takdir telah dikatakan makhsusun bil madhi itu. Orang yang ditentukan dengan puji. Kena kepada khabar tu dah. Fa ni'mal akhu, maka sebaik-baik saudara, sebaik-baik saudara seugamanya ialah Muhammadun. Sebaik-baik saudara datuk tu, Muhammad. Ha, tu. Sebaik-baik Muhammad itu ialah sebaik-baik saudara. Sebaik-baik saudara tu Muhammad. Ataupun kita takdir dhamir tak apa. Fa ni'mal akhu ai huwa. Ataupun Muhammadun pun tak apa. Sebaik-baik saudara dia, Muhammad. Saudara hok terbaik sekali Muhammad. Ha, tu. Moga dia syafaat. Sapa kita boleh turut syafaat kiamat esok? Kalau dia tak buka mulut, kita nak buka mulut tak boleh esok. Sebab dia buka mulut mula-mula, kita pun boleh buka mulut turut. Pok-pok Nabi lain pun. Maka dia sebaik-baik saudaranya. Wa ni'mal khalifatu. Dan sebaik-baik khalifah Allah. Jadi huwa, kena kata ia tu. Wa ni'mal khalifatu ai huwa. Kena takdir lagu tu juga. Dan sebaik-baik khalifah pun dia, Muhammad. Sebaik-baiknya. Ha, tu. Khalifah Allah atas muka bumi ni dialah hok baik sekali. Ha, tu. Ya penghulu segala-gala khalifah. Sayyidul Khalifah orang panggil. Ha, sayyid bagi segala khalifah. Habis itu. Habis. Wa ni'mal maji'u ja'a. Oh, hok ni lebih lagi. Dan sebaik-baik datang. Maji', maji' tu masdar mimi daripada ja'a tu. Ha, maji' tu masdar tu. Maji' masdar daripada ja'a. Wa ni'mal maji'u, dan sebaik-baik kedatangan. Sebaik-baik kedatangan tu, sebaik-baik datang tu. Ha tu. Ja'a. Takdir lagu ni dulu kita. Jadi ja'a tu takdir lagu ni. Wa ni'mal maji'u, dan sebaik-baik datang itu ialah maji'ul lazi ja'a. Kena kata itu. Ja'a ai allazi ja'a, dengan hazaf mudhaf. Maji'ul lazi ja'a. Kena kata gitu. Sebaik-baik datang itu ialah datang bagi orang yang telah datang iyo. Tiap allazi. Tu dia. Iaitu sebaik-baik datang kedatangan Muhammad dah, kedatangan dia hok mari tu. Ni'mal maji'u ai maji'ul lazi ja'a. Faham tak dah? Sebaik-baik hok datang, sebaik-baik datang, kedatangan Muhammad hok mari sini. Orang tu mari pun baik, orang ni mari pun baik, orang baik belako dia buleh masuk ke langit ni. Tapi sebaik-baik yang datang tu, sebaik-baik datang tu ialah kedatangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha tu. Hok tu ucapan sambut. Lepah pada ucapan sambut doh, mako dibuko, fa futiha. Ataf kepada kato qila, ataf pada qila marhaban. Bila dikatakan marhaban, lepah pada tu fa futiha, maka dibuka akan dia. Akan gapo? Pitu, dibuka akan dia, akan babus sama. Dibuko akan pintu bagi langit. Malaikat pun buko. Buko lagu mano, maso nok tengok gak, buko bak remote ke mano deh. Ha tu. Sebenarnyo Allah Taala nak bi tengok kemudahan dunio akhir zaman ni, kito tengok bendo pelik lagi. Ha tu. Allah Taala nak bi kecap belah-belah doh nikmat syurgo. Sebab tu kemudahe hok ado di akhir zaman ni, di dunio ni, sebagai tando nikmat syurgo. Nok royak kato dunio ni taro ni doh, akhirat tu lebih lagi. Maka azab di dunia pun serupa tu juga sebagai peringatan untuk azab akhirat. Tengok dunia teruk taro ni dah, akhirat teruk lagi ni. Ha tu, ya, dia tangau belaka. Dunia sene dah. Oh, akhirat sene lagi kalau kita buat baik ni. Tengok ni, lo ni. Deh, macam-macam lo ni. Kalau kita tengok di keda, keda jua bare alat-alat api tu. Oh, macam-macam. Macam-macam sungguh. ตู้เย็น dulu, kena buko pitu barulah nak ambil air dale, lo ni pakai buat air siap-siap, kita teke ja di pitu. Cum. Air sejuk tubek dah. Ambil hok dale masuk, tubek. Teke ja. Sikit lagi wak scan ngan tange ja. Hello. Air tubek. Sikit lagi scan. Ado dah pulo lo ni? Ada dah apa? Sikit tangan gitu. Scan. Ha, itu baik. Kemudahan yang banyak. Allah. Maka bukolah pitu. Dibuka lahuma, untuk kedua-dua, lahuma lin nabiyyi wa Jibril. Dibuka akan pitu langit untuk Nabi dan Jibril. Pitu pun terbuka. 500 tahun tebal dia perjalanan pitu tu, wallahu a'lam, semano tak tahulah. Langit, satu langit tu 500 tahun dah perjalanan dia. Satu langit kepada satu langit tu. Lepas tu, falamma khalasa, atau boleh baca khalusa. Baca dua. Maka, tu ataf pada futiha lah tu. Mako tatkalo khalasa, tatkalo lepaslah oleh kedua-dua. Lepahlah oleh kedua-dua, kedua Nabi dan Jibril. Lepahlah dua tu, terlepah kedua. Lepah ke mana? Lepah ke langit. Khalusa ai ilas sama, ilas sama'is saniyah. Hok sat ni dok di pitu je baru, tak masuk ke dalam lagi. Tatkalo telajak telepah masuk. Tatkalo lepahlah oleh kedua Nabi dan Jibril, ai ilas sama, ke dalam langit yang kedua. Bila masuk ke dalam, iza huwa, tiba-tiba. Tiba-tiba, iza fujaiyah. Tatkala termasuk dalam, tiba-tiba huwa, bermula ia, huwa tu mubtada. Kerana iza fujaiyah ni tertentu kalau jumlah ismiyah. Tertentu dengan jumlah ismiyah. Jadi iza fujaiyah ni lepah pada dia mesti kena jumlah. Tak ada lafaz mufrad, kena jumlah. Jumloh tu pulo jumloh ismiyah, mubtada khabar. Sebab tu huwa i'rab jadi mubtada, ba takluk mahzuf jadi khabar. Maka jumloh tu jadi lepah iza fujaiyah. Jumlah hok jatuh lepas iza fujaiyah tu la mahalla min i'rab sebenarnya. Iza, tiba-tiba, huwa, bermula ia, ai an-nabiyyu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba Nabi kita ni, bila masuk ke dalam, tiba-tiba Nabi kita bibnayil khalati. Jadi yamurru. Ha tu, jadi takluk mahzuf apa? Muta'allaq dia mahzuf. Takdir يمر sini deh. Atau مار pun tak apo, يمر pun tak apo. Kalu takdir berbentuk fi'il pun buleh. Ha, كائن buleh, استقر buleh. Ha, مر buleh. هو مر, molek. هو مر بابني الخالة. Tibo-tibo io Nabi tu مر, lalu io Nabi. Tibo-tibo Nabi pun lalu jupo. Lalu kok dio denge, jadi kok tepi, buleh insaf. Tatkalo tu Nabi tu مر, lalu io بابني الخالة, lalu tepi duo anok, ابني, duo anok. Duo anok الخالة, duo anok bagi khalah. Khalah ni mok menake sebeloh ibu. Mok menake sebeloh ibu tu khalah. Mok nake lek mek. Buke mok menake lek pok dok, mok menake lek mek. Kalu mok menake lek pok panggil ammah. وعمه, ha, حمزة عمه عباس كذا. عمته صفية ذات احتذا. Ammah, ammah tu Safiyah. Safiyah tu keno kepado mok menake Nabi. Ha, sebeloh pok, sebeloh Abdullah. Safiyah. Ha, tu. Hamzah ni pok menake, ore panggil ammun. Ha, tu. Mako pok menake sebeloh ibu panggil khalin. Khali. Khali, khali, khali. Asal khali, khali tu pok menake ku tu sebeloh mek tu. Tapi tak tahulah khali lo ni jadi istilah baru kok pado lalu ni. Ha, khali ni pakai namo gelar panggil le bagi natu khali. Tu. Pado alek mano tak kiro, alek mano kok yo. Asalnyo khali tu gigok tu, kito panggil ke khali. Hok ni khali ni. Ni khali, mulo khali ni, khali. Ha, pado khalati hok nu khalah, khalati hok ni khali, khalati. Ado panggil khalah. Malah-malah nok panggil khalati, khalah sajo. Khali, khalah, khalati asalnyo. Hazaf, hazaf sajo jadi khalah. Khali tu dio ringkah panggil khali, tapi khalati. Panggil khalah, khalah ni. Khali, khalah. Ha, tu yo. Ha, tu. Setengoh ore tak panggil khali, panggil khalil, kekasih. Khalil Faisal. Ha, tu. Tak panggil khali. Khali ni kok mano? Keno lek mek, tak sakut keno-mengeno. Panggil khalil, kekasih, ha. Ha, tu tengok tu. Ha, napok wajah jugo dio. Ha, tu. Mako dio kato, lalu keduo anok bagi mok menake sebeloh ibu. Ha, tengok io kecek. Mano he duo anok bagi mok menake sebeloh ibu? Keno panggil lagu tu. Kho dulu, wi kena dulu. Sapo he duo anok tu, duo ore tu? Badal pado ابني. عيسى بن مريم. ابن tu badal pado Isa pulo kali lagi. Badal pado Isa. Isa tu badal pado ابني. Sebab tu dio khofad. Manokah duo anok bagi mok menake sebeloh ibu tu? عيسى بن مريم. Jadi Isa anok Maryam. عيسى بن مريم. Isa iaitu anok bagi Siti Maryam. Anok bagi Siti Maryam. Ha, anok lelaki bagi Maryam. Anok lelaki bagi Siti Maryam. Ha, tu. So, Nabi Isa lah. ويحيى. Ha, sepupu. Sepupu. Ataf kepado Isa. ويحيى, dan Yahya, Nabi Yahya. ويحيى بن زكريا. Yo moleknyo alif tu hamzah pakai kito gugur lalu. Hamzah di ابن tu tak keno wak badal, pakai wak sifat. عيسى بن مريم ويحيى بن زكريا. Ha, sapo tu? Dan Yahya yang jadi anok lelaki bagi Zakaria, bagi Nabi Zakaria. Yo ditegok tu. Pasal Zakaria denge Maryam keno-ngeno. Tengok caro zahir adek kakok, tapi buke. Mugo mok menake sebeloh ibu. Berartinyo bining Zakaria tu keno ke adek kakok bagi Maryam. Ha, tu barulah jadi mok menake sebeloh ibu. Napok tu deh? Ha, tu. Kalu sekironyo Zakaria denge Maryam tu adek kakok, Maryam tu jadi mok menake sebeloh ayoh. Ha, mugo Yahya ni, Maryam tu mok menake sebeloh ayoh. Maryam tu mok menake bagi Yahya sebeloh ayoh. Tak gitu ke? Jelah dok? Ha, berarti ibu. Ha, sebab tu dalil dio kato keno. Dalil kato, لأن أم يحيى أخت مريم. Oh, adek kakok. Ha, yo. Kerano ibu bagi Yahya, namo apo? Isyak. Namo oghe dulu. Ni namo Isya. Li'anna umma Yahya, kerano bahawasanyo ibu bagi Nabi Yahya itu. Ha, tu. Ibu bagi Nabi Yahya, iaitu Isya ni, ni ummu, ummu Yahya. Anok dio namo Yahya. Yahya ni anok dio Nabi Zakaria, Isya denge Zakaria. Wa Zakariyya idh nada rabbah, qala rabbi habli. Ha, yo mitok ke Tuhe. Akhirnyo, wa nadathul malaikatu wa huwa yusalli fil mihrab annallaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan. Ha, tu Allah Taala. Malaikat oyak, "Hei Yahya, eh Zakaria, mung dok mitok Tuhe nok buleh anok tu, Tuhe nok wi, namo Yahya." Tok buleh-buleh doh, oyak buleh-buleh doh, namo Yahya. "Anok mung sikik lagi ni. Allah Taala nok wi." Ha, tu buleh Yahya soghe denge Isya. Mako Isya denge Maryam tu adek kakok. Adek kakok tu. Ha, ni adek kakok. Ha, tu. Pah tu Maryam tak dok tok laki. Tak dok tok laki lek ni. Tak dok. Ha, akhirnyo Allah Taala wi lahe. Wa alqaha ila Maryama. Allah Taala mencapok roh Nabi Isa ke dale rohim Siti Maryam, berkandong. Akhirnyo, perut besa, lahenyo Nabi Isa. Isya ni mek dio Hannah. Tok laki yo Imran. Wa idh qalat imra'atu Imran, rabbi inni, ha, tu. Laki bagi Hannah, Imran. Ha, tu Maryam tu anok Imran ni denge Hannah, Siti Hannah. Pah tu Isa, Nabi Isa alaihissalam. Mako Nabi Isa denge Nabi Yahya sepupu. Mako Isya ni yo gapo? Isya ni mok menake bagi Nabi Isa sebeloh mek. Napok dok? Maryam pun mok menake bagi Nabi Yahya sebeloh mek. Yahya ni, Maryam ni khalah bagi Yahya, Isya khalah bagi Isa. Mako duo ni dikatoke duo anok kecek mudo tu, duo pupu. Sepupu bagi mok menake sebeloh mek. Ha, tu. Duo ni sepupu. Ha, tu. Tapi yo branok Nabi Isa dulu pado Nabi Yahya. Ni belake. Ha, tu. Ko dulu anok Nabi Isa. Wallahu a'lam. Tok ingak, tok ingak. Tapi Maryam ni dulu pado Yahya lah, Maryam tu. Ha, tu Maryam dulu pado Yahya. Ha, tu. Ingak tu tuo doh Nabi Zakaria buleh Nabi Yahya ni, tuo doh. Ha, tu. Sapa ke bining dio tu raso, tok jadi, tuo omo jadi mano. Ha, tu nok buleh anok kok mano. Akhir malaikat kato, ai tak dok pelik apo, dio Tuhe nok capok. Isya tu raso putuh aso doh. Muko tuo doh ni. Ha, napok tu doh. Ha, tu kalu gitu dio kato, kerano bahawasanyo ibu ni, ni illat pado suatu masok belake tu. Kerano bahawasanyo ibu bagi Yahya itu ialah saudaro perempuan bagi Maryam. Ha, tu Maryam tu keno kepado apo? Maryam tu keno kepado adek ipa lah kalu kito kiro bagi Nabi Zakaria tu. Doh itu lah. Adek ipa doh tu. Wa kanat, walhal adolah iyo Maryam tu, tahta Zakaria, di bawoh jagae Zakaria alaihissalatu wassalam. Bawoh jagae, kerano yo jepuk ni ke dale Quran sebuk. Ha, tu. Apo dio? Dale Quran tok ingak doh ayat. Apa? "Idz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim." Ha, tu. Allah Taala kata, "Wa ma kunta ladaihim." Mu tak duk sekali, Muhammad, dengan demo tu, teka demo tu duk capak kale. Ha, untuk nok menguni, sapo dio nok caro Maryam. Mugo Maryam ni budok pelik. Mako tak dok pok dio. Yo keno ore dok ore caro. Mugo ibu dio nazar siap doh nok wi caro le kawasan Baitul Maqdis ni. Nak wi Maryam caro jugo le kawasan Baitul Maqdis. Lalu tu kena ado orang caro sore, mugo dio tu budok lagi. Kena ado orang tulung amik makan ne wi gapo semuo kena pecaro dio. Lalu tu pakat nak pecaro belako. Aku nok pecaro, aku nok pecaro. Yo ni pun nok pecaro. Akhirnyo salah satu daripado orang nok pecaronyo Nabi Zakaria. Tak apa, amo nok jugo. Kakak ipar. Nok pecaro, nok pecaro. Akhirnyo pakat uni bulih Nabi Zakaria. Allah takdir, takdir. "Ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idz yakhtasimun." Mu tak duk sekali, Muhammad, ketika mereka duk balah nok rebut, nok caro Siti Maryam ni. Akhirnya bulih Nabi Zakaria pecaro. Nabi Zakaria tu duk wi make ne tu. Amik barang wi make, segalo kain baju gapo wak gi. Caro Siti Maryam. Tapi Zakaria ni pelik. Ha, tu. Nabi Zakaria amik woh kayu masuk, tahu woh kayu penuh doh dalam bilik Maryam tu. Oh, siap. Mari mano? Ha, tu hok tu doh tu. Nabi Zakaria tanya, "Hei Maryam, apo mari mano woh kayu, mu amik mano, mu budak lagi? Woh kayu ni bukan musim dia lagi ni, woh dia ni, bukan musim woh dia ni, kan penuh woh dia. Bukan musim woh maktai lagi ni, kan penuh dah woh maktai." Ha, tu. Nabi Zakaria tanya, "Anna laki haza?" "Qalat huwa min indillah." Tuhe Allah Taala wak mari. Malaikat Jibril wak mari, salin sokmo. Tukar sokmo. Woh kayu baru sokmo. Tapi ya make se ya. Siti Maryam tak make banyak, ya make sikit ya. Tapi tukar sokmo woh kayu. "Innallaha yarzuqu man yasya'u bighairi hisab." Ha, tu Nabi Zakaria dia pecara. Di bawah jagae bagi Zakaria alaihissolatu wassalam. Kalau gitu teka tu, Maryam tu haluh lagi lah. Anak adik, tapi adik pun haluh sangat. Ha, adik ipar yang haluh lagi. Ha, tu. Deh. Mako pecaro, sehinggo pecaro, akhirnyo Maryam tu lahirkan Nabi Isa alaihissalam. Mako Nabi Isa dengan Nabi Yahya tu jadi sepupu. Sepupu. Mako Nabi jupo duo orang tu duk sekali dalam langit yang keduo tu. Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria. Ha, tu dio. Syabiha ahadihima. Boleh syabihun, syabiha boleh. Ha, tu. Kalau kita buat sifat. Ha, kalau kita buat sifat kepada Isa, tapi syabihun tu khabar mubtada mahzuf. Huma, ha, buat gitu. Huma, bermula kedua-dua Isa dan Yahya tu. Nabi Isa dan Yahya tu, huma, bermula kedua-dua tu, syabihun ahaduhuma. Syabihun tu khabar. Khabar bagi huma tu. Pah tu ahadu tu jadi fa'il bagi syabihun. Oke, fa'il bagi isim fa'il. Syabihun tu isim fa'il. Yang serupa, merofokkan fa'il dia. Ahadu tu jadi fa'il kepada syabihun. Fa'il bagi isim fa'il. Syabihun sendiri tu khabar bagi huma. Bermula kedua-dua orang Isa dan Yahya tu ialah syabihun ahaduhuma, ialah yang serupa oleh salah seorang daripada kedua. Yang serupa oleh salah seorang daripada kedua. Salah satu, apa? Salah seorang daripada kedua-dua. So daripada dua tu serupa. Serupa dengan gapo? Syabihun bisahibihi. Ba takluk pada syabihun. Yang serupalah oleh salah seorang daripada kedua-dua tu, serupa dengan kawannyo, kawan bagi ahadihima. Kecek panye, bahasa kita, supo. Dua orang tu supo. Seorang ni supo dengan kawan dia. Berarti kawan dia pun supo dengan dia. Hok tu lah dak? Hok tu lah. Zaid supo dengan Dolah. Tak kena dok royak dah kato Dolah supo dengan Zaid. Tak kena royak. Mugo Zaid supo dengan Dolah dah. Dak tu dah. Zaid supo dengan Dolah. Kena royak pula kato Dolah supo dengan Zaid. Kalau royak pun nok ta'kid gitu ya, tak royak pun faham dah. Zaid supo dengan Dolah dah. Dolah supo dengan Zaid. Tu. Hok ni supo tu kok. Yang serupa oleh salah sore daripada kedua-dua, serupa dengan tuan, kawan, dalam kitab Syedak kata dengan taulannya. Ha, dio terjemah dengan taulan. Dengan kawan, dengan taulan baginyo, dengan kawan dio, dengan gu dio, gu bagi ahadihima. Supo. Nabi Zakaria dengan Nabi Yahya supo. Supo kok mano? Rupo ke? Rupo tak supo. Pok lain-lain ni ke tak keno gitu supo memang gitu. Ha, tu. Supo kok lain. Bisiyabihima. Ba takluk kepado syabihun, ba bimakna fi. Ni wajah syabah ni. Wajah syabah. Serupalah oleh salah seorang daripada kedua-dua tu, serupa fi siyabihima. Serupa pada pihak, pada pakaian bagi kedua-dua. Ha, tu kalu demo nok kato بثيابه pun soh. Kerano kalu بثيابه pun soh, بثيابهما pun soh, kerano wajah syabah ni yo, ore panggil, yo isbat belako bagi tiap-tiap duo pihok antaro musyabbah, musyabbah bih, yo isbat belako. Nok rojok kepado duo pun buleh, rojok pado mano-mano pun. Bilo kito rojok kepado mano musyabbah, pado makno rojok jugok kepado musyabbah bih. Bilo kito rojok kepado musyabbah bih pun supo jah pado musyabbah doh, kerano duo tu supo. Yo kongsi pado wajah syabah. Ha, tu. Yo musyabbah dan musyabbah bih tu kongsi pado wajah syabah. Kalu kito kiro musyabbah ni, sapo dio? أحدهما tu musyabbah. صاحبه tu musyabbah bih. Kiro mari. Lepah tu ثياب tu wajah syabah dio. Ha, yo kongsi belako. Serupalah oleh salah satu daripada kedua-dua tu dengan kawan dia. Serupa tu في ثيابهما, pada pakaian bagi kedua-dua. Kedua, payoh, ha? Ha, kedua أحدهما وصاحبه itulah. Ha, pado keduo-duo. Pakaie supo, paka cuk supo. Tuai tok supo. Rupo tu lain-lain, tapi cuk pakaie supo. Kalu baju tok betul ni meh supo doh. Ha, potong tempat tulo. Ha, nai cang tulo. Ha, tu supo doh. بثيابهما, pada pakaian bagi kedua-dua. وشعرهما, ataf pada ثياب. Dan serupa pada rambut. شعر ni asal bulu. Ha, tu sini makno rambut. شعر رأسهما. Keno mari lagi tu. شعرهما, yakni شعر رأسهما. Pada rambut, yakni bulu bagi kepala kedua-dua ore tu. Rambut kepala lah bagi duo-duo ore tu. Rambut supo. Sung tulo rambut. Ha, sung tulo doh. Ha, tu. Yo potong mano? Ha, tu. Rambut sung tulo, cuk tulo. Duo ning gu. Masya-Allah doh. Ado hikmat gapo doh tu Allah Taala wi duo ore ni duk sekali tu. Ado hikmat doh, ulama duk kaji cari gano Nabi Isa tok duk sore. Ha, Nabi Yahya pun ado sekali dale langit ni. Duo ning yo supo. Supo pado pihok pakaie dio. Tu sepupu ni ke ado doh. Ha, yo meh-meh doh. ومعهما نفر من قومهما. Dan, wau hal, padahal. Jadi مع tu takluk mahzuf, khabar muqaddam, نفر tu mubtada muakhkhar. Padahal نفر من قومهما كائنون معهما. Keno كائنون, kerano نفر ni yo iktibar jamak tu makno dio. Padahal نفر, bermula satu jemaah, bermula ada kumpulan. Bermula satu kumpulan itu, bermula satu kumpulan itu. Kumpulan mana? Kumpulan yang كائنون من قومهما. من tu takluk sifat kepada نفر. نفر yang كائنون من. Bermula satu kumpulan yang adalah mereka itu tu daripada kaum, daripada puak bagi kedua-dua. Bagi Isa dan Yahya lah mudah-mudah kata itu. Satu puak daripada kaum kedua-dua tu, كائنون معهما. Adalah mereka itu kumpulan tu berserta kedua-dua. Serta Isa dan Yahya. Pehe ke dok sini? Keno tulis tu. Tu betul معهما tu yakni kito buat. Yakni Nabi Isa ada satu kaum bersertanya. Dan Nabi Yahya ado jugo satu kaum besertonyo. Jadi masing-masing ado puok. Buke kato sepuok tu duk denge duo-duo tu dok. Pehe tu deh. Lamo duk pehe kato ado satu puok duk sekali duo ore tu, duk likung duo ore tu, dok, buke. Nabi Isa ado puok dio, grup dio. Nabi Yahya pun ado kumpule dio. Umat dio doh tu, umat dio doh tu. Masing-masing bawa umat. Ha, tu. Nampok tu doh. ومعهما نفر من قومهما. Habih kat tu dulu. Panda doh. Ha, panda doh simpe mulo Isa pulok. وإذا عيسى جعد. Oh, Nabi Isa rupo dio lah ning. مربوع. Ha, tu rupo dio. يميل إلى الحمرة والبياض. Ha, masya-Allah doh. Nabi Isa rupo tu. والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعمل ودعاء لا يستجاب، ونسألك علوما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا. فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات، واغفر لوالدينا رب ومولودينا. كل ذي محبة أو جيرة. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله وصحبه عداد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. حمدا كثيرا دائم ما هبت النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون. قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله من إلى الحق دعانا والوفا، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا